सोहे बिंदिया सन घाट डोंगरी पहाड़, चंदा सुरुज बने तोर नैना, सोनहा धान। छत्तीसगढ़िया ही तो बाहर जावत हो, बाहर के आके यहाँ अपन राज चलावत हे, तो छत्तीसगढ़िया सबले बढ़िया, ये तो हमर कहावत हावे। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ महतारी की जय। संगवारी हो, ग्राम कुरुद में वार्ड नंबर 22 में आज जोहार छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना के द्वारा आज ये मूर्ति स्थापना अउ साथ में जबर हरेली के कार्यक्रम निकाले गिस हे। कार्यक्रम के आयोजक साथ में मोहल्ला पार्षद अनिता जय साहू हमर साथ में हवे, तेखर मन से हमन गोठ बात करबो। तो दीदी, जय जोहार। जय जोहार, छत्तीसगढ़ महतारी की जय। ये मूर्ति स्थापना के जो आयोजक हे, तेखर काखर द्वारा ये संपन्न कराए जात हे? ये सब हमर क्रांति सेना, हमर गांव के मिलजुल के ही सब ये कार्यक्रम ला करत हन। ये चौथा साल हो गे एला मनात, छत्तीसगढ़िया क्रांति, ये जो जबर हरेली, जो हरेली के दिन ही मनाथन। ये 4 साल हो गे, तो गांव वाले मन सब सोचिस हे कि ये साल चलो मूर्ति स्थापना कर देथे, ऐसे करके तो मोर पास आइस, तो चलो ठीक है, अच्छा है आप मन के सोच। तो मूर्ति स्थापना भी एकर लिए बहुत ये करत रहिसे कि यहाँ के जो पार्टी वाले मन कि यहाँ मूर्ति नहीं बैठाना है करके। अच्छा। लेकिन हमार दूसरा पार्टी वाले मन। हाँ, अलग जो है यहाँ भाजपा कांग्रेस वाला, वो विरोधी कर रहे थे कि यहाँ मूर्ति नहीं बैठाना है करके। तो फिर हम बोले यहाँ का जो है क्रांति सेना छत्तीसगढ़िया भाई मन, दीदी ऐसे ऐसे बात है, ऐसे करके, तो वो मन खुद से गिस हे, कलेक्टर कर, एसडीएम कर, आयुक्त, कमिश्नर कर, सभी कर आवेदन दे चुके हैं कि मूर्ति बैठाना है ऐसे करके। तो फिर ये मूर्ति ला कल शाम को बैठाए गिस हे मूर्ति। तो मतलब एकर बिकट प्रयास करे के बाद ही आज होइस। हाँ, बहुत बहुत प्रयास करे के बाद। हम तो ये चाहत हन कि वार्ड के पार्षद के नाते कि मिलजुल के, हम कोई ला अपन भेदभाव वाला ये नहीं है, सब मिलजुल के ही हम चाहत हन एकता, गांव के प्रति सब काम करे, जो छत्तीसगढ़ क्रांति सेना हरेली जबर हरेली मनाए का काम। आज ये हर जबर रैली भी निकालत हे, साथ में खेल कूद करो होइस, तेकर बारे में का कहना? हाँ, जबर हरेली निकाल के बाद वो पूरा गांव भ्रमण किए हैं, ओकर बाद से खेल कूद का भी कार्यक्रम रखे हे। और यहाँ कुछ कुछ नेता भाई हे, जो भी है हमर छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना के अमित बघेल भैया हे, वो भी आने वाला हे, अउ हे ओकर साथ, वो भी आ जाही। हाँ। और ये एकर ये निमंत्रण कहाँ कहाँ तक है? ये निमंत्रण तो ऐसे हम जितना जुड़े हैं, सब जगह पहुँच गए हैं निमंत्रण, गांव, बस्ती, बाहर के जो सब जुड़े हुए हैं, सभी के पास। के बछर हो गे ये कार्यक्रम करवात आप मन ला? ये हाँ, चौथा साल होगे। चौथा साल में सोचिस कि ये साल सब गांव में, मतलब, क्रांति सेना भाई मन मूर्ति बैठारथे, तो हमर कुरुद में भी मूर्ति बैठारे जाए, तो इसके लिए बहुत प्रयास करे। अच्छा, बहुत बहुत धन्यवाद। और हमर संगवारी मन ला बताना चाहू कैसे बन के हमन ला हरेली त्योहार मनाना चाहिए? हरेली से, अरे देखो, छत्तीसगढ़ी पोशाक हे, गेड़ी हे, जो पहनावा हे, सब छत्तीसगढ़िया के, हमर छत्तीसगढ़िया ही तो बाहर जावत हो, बाहर के आके यहाँ अपन राज चलावत हे, तो छत्तीसगढ़िया सबले बढ़िया, ये तो हमर कहावत हावे। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ महतारी की जय। छत्तीसगढ़ महतारी की जय। छत्तीसगढ़ महतारी की जय। जोहार छत्तीसगढ़। जबर हरेली। जय जोहार। कैसे लागथे आज के? बहुत अच्छा लागथे आके। कतेक लंबा निकाले रहे, रैली तो निकले रहे? ज्यादा लंबा नहीं रहिस, लेकिन ऐसे रहिस कि सब झन शामिल हो सके। पहली बार निकले थे? नहीं, बहुत बार निकल चुके हैं, पहली बार नहीं। यही बार निकालते। आज का का कार्यक्रम, क्या क्या हुआ? आज रैली निकले रहिस हे, छत्तीसगढ़ महतारी की स्थापना हुई और खेल भी हुई। अच्छा, का का खेल हुई? खो खो, कबड्डी, गेड़ी दौड़। आपन कामा ले हम? कुछ भी नहीं। तो बस नृत्य करे बर आ रहे ना? हाँ, बस। का नाम है? शिखा। कैसे लगिस नूरी नाच? बहुत अच्छा लगिस। मजा आइस हे? और इसमें हर जगह मनाना चाहिए कि नहीं? मनाना चाहिए। पड़े, पड़े मनाना। हाँ। कितने क्लास? एकाठन छत्तीसगढ़ी गाना सुना दे, महतारी का। नहीं। गाना या? नहीं। ले, अरपा पैरी गीत। आय गाँव। अच्छा से ध्यान या। हर काम से देश बन के प्रसन्न हो करके अरे सबसे पापई सवारी, लोक के निदान धार, महानदी और जगत रिश्ते नातेदार है, है अपार। जगन्नाथ से एक क्षण के लिए मिल के और पखरे एक नंबर के तोर जो क्या बता के पैया। कुछ माहू खा पी के पावे आप एक मतलब परम भले आयोजन आज करता हूँ। तोर तो वो भी एक जय हो, जय मेरा हो, मेरा एक दूसरे के छत्तीसगढ़ इसलिए बढ़ाए के, प्रेम बढ़ाए के, भाईचारा सोहे बढ़ाए के, ये तीज बिंदिया तिहार जरूरी है। घाट और यही डोंगरी तारतम्य में पहाड़, ये आयोजन चंदा करते हैं। सूरज बने तोर नैना, सोनहा धान के अंक, आप लुगरा हरियर के रंग, तोर बोली हवै सुघर मैना, अचरा तोरे डोलावै पूरा वैया, आहू पावे तोर भुइया। और जय हो, जय हो, छत्तीसगढ़ मैया। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। बहुत सुघर गीत नोनी हमर गाइस। का नाम है? शिखा साहू। और ठीक संगवारी हो, तो जैसे कि देख सकत हो, काफी ए मेर पूरा गांव भर, बस्ती भर के भीड़ आप मन ला नजर आवत हे। और बढ़िया जबरदस्त ए मेर हरेली तिहार ला मनावत हे। त आप मन भी अइसने देखत रहो। और ये कार्यक्रम है छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना के द्वारा ये कार्यक्रम होवत हे यहाँ। अउ कुछ देर में यहाँ मूर्ति स्थापना पर हमर छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना के अध्यक्ष अमित बघेल भी यहाँ पहुँचने वाला है। कि ओमन पहुंचही त हमन आप मन से ओकर से गोठ बात कराबो। अउ ये हरेली तिहार अउ ये रैली कइसे निकली, तेकर बारे में पूरा जानकारी देबो, त अपन देख सकत हो। त हमर साथ अउ वीडियो में बने रहो। जय जोहार।